Ɲuman ye fɔla su don waati Lajinɛ ko su bara don kɔni, a ni bara wa Ala ma. Wo le tɛ mɔɔ kelen di se kɛla fan fila di ɲa ɲuman ma, fadi ani ni? A don An ye wo le faamuna an jɛdɛ ma. A fɔ, alu bada alu jɛdɛ ɲininka Ala ye ɲa mɛn ma? Sɛbɛli saniman ye ɲuman fɔla Ala kɛɲa kan? Ni mɔɔ kɛnɛ fan fila le di, ɲuman ye Ala dɔ, a ka bon ka tami an kan, ani ale le k'an dan? Sɛbɛli saniman kan an ɲɛ ko fan saba le ye Ala dɔ: Fa Ala, Isa, Ala la mɔɔya dɔ, k'a fɔ a ma ko a denkɛ, ani Sɔlɔminkalanke. Dolu ye a fɔla a ma fana ko Ni Saniman. A ye fɔla Isa ma fana ko Ala den. K'a lɔn ko wo kɔdɔ tɛ ko Ala ka muso le ta ka den sɔdɔn wo fɛ. Wo ye haramukan fɔ le di. Ni n bɔla n na jamana kɔnɔ, a di fɔ n ma ko Lajinɛden, bawo n bɔnɛn Lajinɛ le. Kɔni wo kɔdɔ tɛ ko Lajinɛ ka muso le ta ka den sɔdɔn. Wo ɲa kelen ma, Ala ni mɛlɛkalu ani kiralu ka kisiba kili ko Ala den, bawo a bɔnɛn Ala le dɔ ka na. Isa tɛrɛ ye dukolo kan waati mɛn na, ani a tɛrɛ ye a dɔbɛn kan waati mɛn na ka kɔsen sankolo dɔ, a k'a fɔ a la karandennu ye ko a di na dɛmɛba kelen lana alu ma, Sɔlɔminkalanke. Sɔlɔminkalanke wo, mɛn tɔɔ ko Dɛmɛba, le jida Isa kan bidin sawura dɔ, a tɛrɛ ye mɔɔlu karan kan waati mɛn na. O Sɔlɔminkalanke kelen, Dɛmɛba, le jida Isa la karandennu kan, alu tɛrɛ ye alu nila waati mɛn na. O tɛ kela gbɛdɛ nako lase di. A fɔ, alu y'a fɛ ka alu la lɔnni makafo Sɔlɔminkalanke la ko kan?